झोलवा त हम भुलाइ गए। कौन झोला? झोला। हले पकड़। हले भर, भर। डाला, डाला, डाला। इहो डाला, उहो डाला, उहो डाला। एक्कै झोला। अरे, खाऊ ले तूने। हाय राम, हम तो लूट गए, बर्बाद होइ गए। हे ही देखा। ए पतोहिया, हियाँ आओ। जब देखा तब टिहड्डा चढ़ के बैठी रहत हू, इही रान पड़ोस आवत रहत ही, लाज नाहीं लागत? चुप रहा, अपने घर में कुर्सी पे बैठी है, का होत है? हम का कहत हई? का हो? बिट्टी के पठाई दे आनै बिना, आज हमार बिटिया आए, पहली होली हवे घरे में, जानू, ससुरे में नाहीं पड़े कि जानत होबू। आई मोरी माई रे, अबे कई दिन भवा दीदी के गए, फिर लौट यहीं, हाँ, तो इधरे। पहली होली ससुरे में नाहीं पड़े, तोहका नाहीं मालूम बा का? हाँ, पहले ससुरे में गोझिया उझिया बनाई ना आऊ, अब पनीर के भाजी पूड़ी बनाई देबे, त उनके भेजा हमरे, हम भेजा नाहीं, उनके पास टाइम ना, ना जाई, बिटिया उटिया तोरे लिए आयो, जा। कैसन ना जाई? हाँ। का जाई? चली आवे अपुनई ना। कैसन ना अपुनई चली आवे? गोड़ उठाई के। पहली बार केऊ अपुनई से आवत है का? तोहर बहिनी आऊ रहे ना, वही भेज न दे तू का 2-3 दिन बना। हे भगवान हो, हमार बिटिया आवे लाग, इनकर छरछराए लाग बा हई, इनकर करेजा जर गए। हाँ, तो ठीक है, आवे, कौनो बात नाई ना, लेकिन हम उनका बनाउब खियाउब ना, जोन कैसे ना बनउबू खियउबू? हाँ, के बनाए खियाए भाई? आज यही ना 70 ठी कहीं, हे ही बनाओ, हो ही बनाओ, हो ही बनाओ, इतना केऊ पास जांगर पौरुख नाही ना। तो गोझिया तोहे बनवहिन के पड़े। हाँ, ना बनाओ पापड़, गोझिया तल देहु। अउ कल होली हवे तो कब है? आ, ठीक बा, ना बनाई। जना हमरे बिटिया के हाथ गोड़ ना है ने, हम बिटिया महतारी ना बनाई। हाँ, मिलके बनाए लिहू ना तब फिर। तब तू चली जा अपने नैहरे। एक दिन के बात आई, ना करती, यहाँ भेज दे अपने बहिनी और चली जाए, फिर अपने ससुरे चली जाए जब होली बीत जाए तब। अच्छा, उनका भेज दा पहले। जात ही भेजत ही। हाँ, रौलक भेजा, हम भेजब। इनकर कटर कटर चालू होइगे, घंटा इन्हें सुन लिहे ने। बिटिया आई, धरती गरुआइगे, इनकर पचर पचर चालू। इनके ना मार देखे रिस लागत है। काहे निबहुरू का मुंह में लटोर रही हो बा का? का भा? का भा, का भा? दिन भर पसरा रहत, कौनो काम धाम तोही बा नाही। अरे तो का करी रे, चैत बैसाख। जा अपने बड़की माई के लिया आया, और का करबा? रच के सोहू में आफत लगाए है। हर जोत के आया का? दम बांधे रहे थे। देख ले, पैंट शर्ट पहन के सोवत, अब भेजत है, जा माई के लिया आवा। कैसन तोही बरबर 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 तुसे लगाए, हाँ, एक्के बिटिया का आने के परत तो सब भारी पड़त है। बैठ जा कपरवा पे हमरे। पहली होली हवे तो ओका ससुरे में पड़े चाहे का? वो बड़ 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 कहे तो लगाए हैं, देखो, सुने, खटिया जिन तोड़ दू। हाँ, खटिया जिन तोड़ दे। का तू लदी हउ हमरे कपारे पे? सौखो ना हमें लदै क तोरे कपारे पे। जब से सुबेरे से कहे है, जा लिया आ, ओकर नाव सुनिन, इनका सब के पीढ़ा पानी पड़ गया। खता है। अला, अला, बड़की माई तो आई गईन। तैयार होके बैठी हूँ। कैसन बड़की माई कहत है रे, अब हमारे लागब तो का? अपना तो अपना हुआ तोर बहिन हमें की बड़की माई हमें? जाए से हमार जीव बचा तोरे से। चला हटा सरका, हम ऐसे बैठे। चल भाग यहाँ से। हम कहे तू सब का कष्ट करबा, अगोरत अगोरत मरि गे, लिपस्टिक झुराइ गई, हम खुदइ चली गए। चली जाओ बैठे। हाँ, तू कहाँ बैठे? उठा, जगह नाई ने। सही कहा, मनसेधू बेचारा क कहूँ कदर नाहीं होत, इनकरे। भौजी, भैया, झोलवा। एक ही दो दिन भर आए हो ना? हाँ। तो इतना झोला का करे लेके आई बाटू? ए, अरे मोरी मैया। उतर, खटियो टूट जाए। चुप रहा निबहुरू, तू हमें हमेशा देख के जरा तो, आँख फूटी रहत है। तो कैसन एक ही दो दिन बिना? अंदरवा झोला 5-6 ठे भरे हई। हाँ, हाँ। मम्मी फोन करे रही, पापड़ बनाए हई, चिप्स बनाए हई, कोहड़ा हाँ, भले करू, कोहड़ौड़ी बनाए हई, ले जाओ। हाँ। अबे न होई, बताई दे, हम भरत रही। अरे चुप रहा त, हम खुदे भर देबै। तू भराइन बदे अबे करत है। सीधा और दलिद्र भाया। का इनसे बताई दू, अब हाउ काउ काउ करे। अरे अम्मा, कुल बात छोड़ा, एक बार ध्यान दू। जीजे देखा कैसे लिपस्टिक लगाए हैं ओठवा में। ना, रस्ते में उनका होई गए ओठवै गुलाबी गुलाबी बाटे। तोहरे बहुत ही कुल देखात है। अच्छा, हमरे सैया कैसे पिंक लिप्स, ओठवै गोर बा। गोर बा, जब पिंक मोहने ना, गोर बा तो। देखा तो आधी लिपस्टिक यार छूटी बा, आधी, हाँ, नहीं। तो होली खेल के आएन अपने ही है। होली खेल का। तो कहाँ जोत रही? नहीं चला आवे हमरे ससुराल। नैहर में छोड़े आएन है, पहले से हमसे होली न खेलें का? आ, जात रहा निबहुरा ले तोहैं। ए दो दिन हमहू रहब। कैसन हमारे भाई के तू निबहुरा कहत हो? कौने काम के हन? काम के न काज के, दुश्मन अनाज के, खाली खाए के सोवत हिन दिन भर। कम से कम सोवत आवत है ना। सो बहुत बड़ी बड़कई ना है ना, सोवत नान के लड़कियो जानत है। अच्छा, कट कट जिन कर, जा पानी लिया, उठ। जब मीठा उठा कुछ लियाई होबू? तोर आदत कहिया जाए? पानी दाना पूछबे कि देखा ता, मिठाई मांगत है। बर्र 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 भाई है। रोज के रिश्तेदार रहन, कभी जब भी खोज चला, वो कहे के। अच्छा, जो तैं पानी उनी लिया, उठ यहाँ से जो। बहुत इज्जत होत हमार, देखात होए ना। तबे हम ना आवत रहे। कौनो बात ना, तो है ना, दिग्याड़ू कहे, "2 केजी गोझिया खरीद ले।" खटियवा हिलत आ यार, हम जात हई। ठीक बा भैया, जा। अब बाई 10 दिन है ना, आराम से मिल जाए। का कहत रहे? 2 किलो गोझिया। हाँ, जब कहे रहे ना दिग्याड़ू, डगरे में से ले ला 2 किलो गोझिया, लिहा नाय, बेइज्जती कराए दिहा। तोहरे सहूरै ना, घरे नाय बनऊ, तो डगरे में से कहाँ से खरीद ले? अरे, हम बनाए है गोझिया, तुसे का टेंशन ले है? ए, अम्मी। इतना पापड़ बनाए है, इतना कोहड़ौड़ी बनाए है। पनिया पिए बिन न हो, गोझिया वही मंगाई दे। गोझिया बनाए है, इतना, ले बिटिया, खोवा के, हे, टेंशन अम्मी रे, जिन ला। एक काम करबे। और ये देखा भियान परौले ना, देखा तो बहनी पलेटवा हमरे घरे जर गया रहा। ई पता ना का करवइए, बस सत्यानाशी। हे राक्षसऊ बहनोई, ई कैसे कुल जुठार देता हा? एक है हम, ओके। का रे, तोरे लाज लाग है गिलास लियावे के? अरे मोरे माई, पौवा से पानी देता। भैंस थोड़ा हुआ है। से। काहे? भैंस तो है ये, हो कौने हिसाब से इंसान लागत? अरे, दे दे बतासवा उनहु के। एक है दा ये राजू। कैसन? पनिये देबे, भेग के खाए। हे राम रे, देखो ना, दतवा टूट जाए। अरे जाए दे, तू गोझिया बनाए है इतना, का ए का लियाऊ बतासी बतासा, बिटिया के हमरे। ये तो और जन से पाएन नाही, हम कबो पाए, मजबूत, लिया तहार दांत। अब दे जीजा, बहुत खा चुके तू, राक्षस नहीं तो। यही आटा है, अपने घरे कबो पाए ना, यही ना नीक नीक चीज, यही बारे सोचे तो हबर ले। ए अम्मी, चोरी से हमरे बैगिया में 2 किलो गोझिया नाई देहे, हल्ला कई देब कि गोझिया लियाई है ना। हाँ, गोझिया जी हम लियाई है। हाँ। हमहू तो है निछान सूजी भरा गोझिया बनाए है, निछान सूजिया भर भर के। हाँ, खाबू ना? खोवा नाई बा? खोवा नाई रहा न दीदी, तोर हिये चार चार ठी भैंस लागत रही, ले आई होतू तब आऊ। अरे जाए दे तू, हम आधा किलो खोवा के तो चोराई हम चले बनाए जा हैं। तू नइहरे। हाँ, हम नइहरे का करे जाई? हाँ? हम नइहरे चले जा, तोहर देख रेख के करे है, जौन ललचहवा बा एनकर देख रेख के करे? तू जा हो, बेइज्जती बहुत हो गया। इतना इज्जत निकाला था, हम तो सोचे भी नहीं रहे। गुजीवा करल, जोन करल, बनाए रहू दे करता तू हूँ। ना। गुजीवा दूध लियावा, खा। पहले मुंह में जौन भरे है, चापे है, अरे चला, हम डब्बा में धरे है, भर के बनाई के वहाँ दे थे। ओका का खोलत हू? देख खाई रे तू। बतासा। अच्छा, अपने माई देबा ना, निहुर की माई देबा। या हम खुदे लिया रे बतासा। का ले? नहीं, गुजीवा उजीवा तो एम्मी, मन डरे है। हाँ, एका जिन दे, नाहीं बेइज्जती हो जाए। ई तो है भी ना। ई नमकीन लियाई है ई। ठीक है। वही मूस मरा रहा। हाँ। भले कह दू, के खाबा में है बाटू। बड़ी ऊ ना, कुकुर उकुर जैसे छेंकाई, नाम आई। हमारे लड़की लिया का? नाही। तब? तोहार कछवा आई गवा, डरिया हवा। अब कैसे कही तोहारा? अरे, एक ठे लड़की के चलाई। अच्छा। तो तोहार मन का हुआ? तोहार कुछ बात ई का हुआ? ब्लाउज लाउज, ई केकर आई साया ब्लाउज? साड़ी हमें भर लियाऊ। चला भले लियाऊ, ये होली पहन ले, पहन के होलीए खेल ले। एक ठे अइसे मरही मरही धोती है का के पूछे, होली खेल ले पहिन ले। यही से भैंसिया ओढ़ाई रही ठंडिया में। हम भले कहा। आए हटा। जा देख को लेबो नो करही तब। भौजी, और एमन का बा? ओकर आज एमन तलाश खाए वाला चीज, एका जिन छू, एका छू लेबे हमार पोल खुल। कैसन पोल? उहे कि बहुत माल लियाई है ना। अच्छा, तब ई बात है। नाही, भौजी, चाय पानी बनाउ, हे होए। ताज उठा रहा, हम ना खा पाई। पता गया चले है कि सरहजि पागल हो गया है। हाँ। और कहा जीजा, का हाल चाल बा? ठीक बाटे? हाँ, ठीक है, के खौरी सुंघाई देबू जीजा के। सुन नंदोई। हे नंदोई, चेनिया बड़े मोटवार ये है, कौन लहे के नंदोई? हाँ। हटा। मंगलसूत्र छुअता है, मेरे मन से दुख कुल छोड़ा। हे, बैग ला, जल्दी ले, बेइज्जती वाला काम नहीं ले, ले। ले जा, ले चला, रखा। आई ना, नहीं। लई हो, लई चला हो। ले जा घरे में। उठत ना होए ना, गढ़ुर बा, हाँ। लई चला। हे भौजी, चल खाना पीना बनाऊ, आवत ही ना। हला। कौने घरे पैदा भा हुई ही? हला, एक ले दे जा। हम बाई ना। जा, हे बल्टा लोटा लेके जा अपन। का दांत तोड़ता होई? दांत तो वही निकल गया हमारे यहाँ। यस कमजोरी है, हाँ, खोड़ही हो जाबू 2-3 दिन में, देखत भर रहू। हट। इनका कहे गोझिया लेता हूँ, प्लेट कई दिन के धरे है हो, ये कर? फोड़े लागे मार दांत। कई दिन के नाही, ई तीसरा महीना लगा बाटे येकर। समझू कि नाही, वो पड़ोसन शादी पड़ी रही, वही आटा ही कब के आए रहे, जहर और फेंका रहा के झुल्लुर के बियाह पड़ा रहा, 5 महीना होई धरा बा अबई तक। तो का करे, रगड़ के मारा लियाए है, ओका कहे गोझिया लियावे के तो लियाए है सही। ना, आई ना सासू कहे नहीं ना, अबे इतना काला अबे काल वीडियो कॉल करे रहे, 52 ठे रहा। 52 ठे तू गिन लो। और का? हम घरे रह के ना गिन पाए, वीडियो कॉल में गिन लेहिन 52 गोझिया। ए, एक नारियल घिसे रहू, 1 पाव काजू नाए रहू, आधा पाव किशमिश नाए रहू, चिरौंजी 10 रुपये के नाए रहू, है कि नहीं? और तो और आधा किलो खोवा हमार भैया लिया रहे सेरवा से। और का बताई? के कुल बता? रिफाइंड ऑयल में छाने रहू, खोवा वाली 1 किलो अलग से बनाए हऊ हमरे चोरी। उहो अपने बेडे के नीचे पियरके डब्बा में धरे हऊ, मयूर वाले में। और का बताई? हम बताए रहे, और के बताए? का लखत हऊ ऐसे? तू बताओ इतनी ना का? राक्षसी बुढ़िया है ना कि मन करता है तोहे नहवाई दे कुल तो पनिया। हम अपने बिटिया से बताओ ना का? आग लागई जा। कजनी के हम हाथ तरली गिर के ये झुमका देखा, का। इतना छोट छोट बात ना बिटिया से ना बतावा करे, तोहार बिटिया ना बहुत चट्टी ना और तेज ही है। अब कुल छोड़, जो खोवा वाली लिया बेडे के नीचे, जौन पियरकी डब्बी में धरी, पाँच छ ठे लइके आओ खाई। चल। लइके आओ खाई। देखत हऊ इनका कितना तेज तू करे हऊ है। जरत हईन, वही भी ना तो बतासी बतासा लइके आई। ए माई रे, अच्छा बहुत है हमका बुलाई ले जाने, घरा बहुत काम करे के पड़त रहा, यहीं रहे जांगर चोराई के बैठी रही, खाली बहरे बहरे काम करी। लेकिन जैसे ही ससुरवा गए ना, बुढ़िया कुछ काम करे जाए, कहे पड़े रहे, "अम्मा हम कै लेई," और बुढ़िया हरकई ना जात बिटिया, कहे, "हाँ, ला पतोहू तू कै ले।" इतना खटाएस, इतना खटाएस कि का कही। बेवड़ऊ नदी ग्याड़ू ना बियाह के पहिले खूब मदद करत रहन, लेकिन जब बियाह पर गए ना, तब नाई। हम कहे, "माजत ही धोवाई लेत," भगेन गाड़ कुदाई के। जाए, अब जाऊ जिन, अब रहू एक आध महीना। हाँ, भौजी गोझिये लइके आई गई। इनके प्लेट उलेट ना आए रहा, आधी लइके आवत हन। खा, दीदी खा। इहे ऊ खाई ना होत है। खा। ना लेब, ले ताई, ले। खा ले दीदी। नाही, ना लेब, ले। आ, तब हम चोराए खा ले, बा, आग लागे जाई। या तोड़े पे लखा, कुल गिराए देत हइन ऊपर। अरे आराम आराम से फोरा, जैसे हड्डी चरचरावत यहाँ। तो प्लेट उलेट नाहीं रहल लियावे के तो होई। तनी खाए के स्टाइल नाहीं देखला बा। ला, खाइ ले, लालचत हो तो। तू है ना खाए ले, तोहरे ले। इंद्री नाहीं फिरे त खाओ ना, हम नाहीं खाइत है, हमार हर चीज से पेट भरा है। मुँह देखतिया है जैसे ना बहुत दिन के बाद पानी, आराम से खातिया है, ऐसे ऐसे आँख बंद कइ के। हे बाबूजी, खोआ वाला लिया रे, ई खोआ वाला नाई है। ई जवन 51 52 ठे बना रहा, ओम्मन से लिया है ना। खोआ वाला काल हम कुल जो ना ऑनलाइन अपने घरे भेज देहे, अपने नइहरे पैक कइ के। चुप्पे रह, हम तो हमहीं चलाक धरे है, कहत ही तो। का कहो हो? कुछ ना कहत हई, उहइ है, तनी बना रहा। कौनो बात नाही। जा पानी लिया। ई बतावा दीदी, तू अपने ससुरे से अइसे मुँह उठाए चल दिउ, नाही सोचिउ तोहार नान नान भतीज हइं, भाई बाटेन, नइहरे चलते कम से कम कुछ मीठा उठा ले चली, लेकिन नाही, खाली हाथे चल दिन, छुच्छे हाथे, मतलब चल दिन मुँह उठा घोड़ी क तरह। अच्छा, होली के दिन बजार खुला रहथ? हाँ, तो होली के 2 दिन पहिले रख लेउ, तू जानत रहू ना, अउबई, बोलाई जाबू, पहिले तोहरे होली ना पड़े मिठाई चाही। आग लागल, कितना मिठाई खाबू? का करबू मिठाई? हाँ धरा, भला लखा। हम लियावत रहा, फोन करे, मम्मी कही, "आउ, यहीं खुदे क आ जाबा।" जिंदा ही कुल झांक ह पातर। इतना फेंकत हो, जिन खा तू ना। हाँ। जा पानी लिया, मैं खा दे, जा दे। तोरा तरफ छोड़ के खा। अरे, ई मौका नाहीं छोड़त। एहर बतियात रहू, भक्क से मार देहेस, सब जुठार देहेस, अब जान त खायत है। नहीं। बातों बातों में लहाई लेथू। दीदी, तू खाई ले, हम ना नाही, अब जुठारे, अब हम ना लेब। जात ही नंदोई के दे दे। हाँ जा, नंदोई क दे दे, जा। नंदोई क पावइ ऊपर ही खाई ना हमें। दइ देउ, खा ले, जुठारा उठारा बहुत तेज खाथिन। हाँ, जा जा, दइ दे। प्यार बढ़त, हम जाब हाँ, खियाई दे। प्यार ना बढ़े। उनका जे जुठारा खिया तू उनकरे बस में होथ, जा। कौनो बात ना, मो बस में हो जाब, तोरे साथे रह दुन्नो जन। चलू, माजू धो। नाहीं, जरूरत नाहीं ना। का कहत हऊ? चलू माँ, नाहीं, नाहीं, देखत हऊ अम्मी, माजइ धोए के नाम पे मोए मोए होइ गयन, फट गया। ना, हमें ना माजे धोए का। अरे हमार इतना तो हमार सास करत, अइसे सास भगवान करे सबके दे, बर्तन चूल्हा करइ वाली। ठीक तो बा, चला। हमसे कुछ पर्सनल बात करे क बा, सटा। तो हमारे को जीवे था। जा ले एक पानी लियावा, जाए दे। जुरान फुरान गुझिया लै एक दे दिन। कहा था चुप रहा, चुप रहा, एक अम्मी, पपड़वा बनाए है? बनाए त ही, इतना चिप्सो काटे है, इतना आलू पापड़ बनाए है। चल, चल, चल देखी। चलो देखा। चल, चल चोराई ली। और बताउ जिन, तो तो हल्ला कइ देबू, पापड़वा दे दे, वो दे दे। हम देइत ना का, विश्वास ना रहा? अरे बिस्वास बा, लेकिन हमसे रहा नाइँ गया, आखिर आए है पपड़वैया नै। बूढ़ा कहइ, जात हऊ लेहे आऊ, हमरे हियाँ केहू बनवार नाइँ न। जान तू ना, हमरे हियाँ केहू के सहूर नाइँ के थौका। तो सुनाई देत हैं, पापड़ दे दे मम्मी, कोहड़ौड़ी दे दे, अरे हम खुदे दे दे भर के चुप्पे से। देखात नाही न, एक काम कर मम्मी, कोहड़ौड़ियो थोरो दइ देहे न। बुढ़िया हमार बड़ा तेज निमोना खात ह। अब रहू 8 दिन है, तब से सिरकवा बना 8 दिन नहीं, 1 महीना रहब। अरे तू रहू, सिरकवा बनाइ देब, ले जाउ। हाँ ठीक बा, चल पपड़वा देखिए। चल, आराम से खा, अब तो रहबइ के, अरे वो मार डब्बा भर के धरे आई। आओ, आओ। उठबू तब ना। चला बिटिया, देखाई तोहे छते पे कितना पापड़ डाले हइ। हम जानत रहे तू अउबू। अरे मोरी माई, इतना पापड़! हाँ, या देख। गजब। तब यही झुराउ ग बा। बढ़िया करे, तब त हमर बिदा बनाई देहे, चिप्सऊ और पापड़ऊ। एका छोड़ाइ न, यामा कुल गोलियाइ के इहउ उहउ भर लू और इहउ लै लू। ए देखा, ऐसन का पापड़ बनाए हैं। कुकुरिया आई गई। सूँघत सूँघत पहुँच गई। है? तोहार जना नजर पपड़ो पे पड़ गइ रही है। अरे देखा, तही पलटइ आए हैं। पलटइ आऊ हो? हाँ। अच्छा, मतलब आउते मान तोहे पता चल गया कि छते पापड़ पड़ा, चली पलटी आई बा। मतलब अबे तक तोहे घर की जिम्मेदारी याद बा? अब बोले के मौका देबे, अब कच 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 फाने हइन। हे देख, हमका बक्क करबू, समझा मुँह फार जा तोहार। ना भौजाई काहे के मारबू? अब हम तोहार दबाइत बा कि मार देबू तू, अबे हम जीते हैं। तोहे से के मारे पीटे बिटिया का के। हमका बुलाई ली हूँ है? नहीं का बुलाई ली हूँ? के कहे तोहे, अब तू तो मुँह उठा चली आऊ। हम तो अरे रोइयो ना भेजे है। हे देखा भाई, तोहार राज नाहीं न, समझू, घर दुआर हमार ह। अरे राज मम्मी, हाँ, चाह तो मार देब। निकाल के फेंक देब घरे से। कुल दे देबे उठाई के, का करबो? हे अम्मी, झोलवा त हम भुलाइ गए। कौन झोला? झोला। हले पकड़, हले भर, भर। डाला, डाला, डाला। ये डाला, वो डाला, वो डाला। एक ही झोला। अरे, खोल तू ना। हाय राम, हम तो लूट गए, बर्बाद हो गए। हे ही देखा। कई झोला लियाई है सैया? बहुत लियाई है। बरबराए दन है। भरा। का करही, बनाए है हमर मरी जुटाई के। नहीं, बड़े बनाए, समझू ना, तोहर बड़े ना बनाए बाटे। झटा, अरे नोचा, बैठा तो हुआ। फूट जाए कुल। हुए जी। अलुइये भर। अलुइये वाला पपड़वा भर ले। ए, तू त हमहू ज्यादा दलिद्र है सैया, तू रुका, हम भरत ही ना। नहीं, हम भर लेते कुकुर भा है तू त, रुका, हम भरत ही। भर तू। अरे रुका, हम भर के गेहूं देत है, कटाई। तुसे काहे तोहार पद परेशान नाई हो? बनत, ससुरारी आई है तू। ए जीजा, ए बिन ननदोइया। ले अब रोपा। सही है, हाँ? इज्जत उतार ले, का फायदा पउबा? तू बतियात रहा मोर से। तू भर। एहरे चोराए रहा। अरे गेहूं कटाई आवत नाहीं। कई झोला भरू दीदी? ले रहा। तनी छान छान खाए में मजा आए। कई झोला भरू? जीजा, छोड़ दा। डाले जा, गपागप डाला, हाँ। ला ला, तू सब लइ ला, कुल कुल लइ ले, हम ना, हमें कुल ना चाहिए, लइ जा, लइ जा। बक। ला, ला। अरे, ऐसे नाई, ऐसे धोतिये बटोर ला। हे मम्मी, बीन जिन रे, धोतिये बटोर के झोलवा में नाइ दे, हम बीन लेब। अरे त ई अलग है, ऊ अलग, काहे आफत करे अहू? दूसरे झोला में भरब ना। ले, ले। छोड़ा, देत अही, रुक ता राजू। रह जा तू। सत्यानाश करत हा तू सभे त। पपड़वा गत कर। ले बिट्टी पकड़, हे ही। पकड़, हे पकड़, हे पकड़। हे ही पकड़। हाँ, एक मिनट। ले, ले, नाव। पकड़ रे, पकड़। अरे, में जिन नावा। पकड़ रे। ओका अलगे झोलवा धरा। कम परता। धरा, हम छोड़ाइ देबइ। कौन झोलवा? यहू खलिए बा यार। पूरा खाली बा। भरा। ई करा, उम्मे उम्मे कुरल। बस दुइए झोला ले आए रे, हाँ? एक चोरा ले। रुका, तुसे लबर लबर जिन करा, हम अच्छे से भर के देत हई। तुसे का परेशान होत हा झूठै? देखा, कुल चूर कइ ना है। ऐसे ऐसे में सत्यानाश कइ देबा पपड़वा तुसे। दे उम्मे। इतना मेहनत करे हा काम। लइ जात, लइ जात, तोड़ न हुआ कुल। बड़े आराम से टांगा जाथा, रखा जाथा, ऐसे थोड़ा। कल टियावा, एहर आवा। ए भौजी। यही बरे तऊ भौजी भौजी करतिया मुंह पसारा। हाँ, लइ जा, अपने माई बहिने क चपाइ दे, हाँ। ससक के हाथी होइ जाही एंकरी तरह। तू कैसे बोला थू? जैसे बोलइ चाही। बिटिया बहन के भल पद होते तो। के कहेस एकर झोंटा स्ट्रेट कराइ दे? देखा तऊ, जबसे कराए, कबहूँ किलिप लगावता, त ई स्टेटस लगावत ह मम्मी, देख के हमार देह जरि जात है। हाँ ना? हाँ, हम कभऊ नाई चाहती कि हमार भौजाई हमसे नगद देखाई, हमें बड़ी तकलीफ होत है। अरे। हमार बार देखा, एकदम घोड़ा पोंछ भवा और ई स्ट्रेट कराए लेहे बा। कितनी घटिया तोहार सोच बा, जैसे तू घटिया न, वैसे तोहार सोचो घटिया बा। दे 5000 हमूँ कराइ ली भौजी। आग लेबू चार चूल्ही के। हाँ, बस, सुलुग जाए। कितनी घटिया सोच बा। एक मिनट, तोहार बार हमें सोझ कइ देइ, लिया प्रेस चलाइ देइ, एक घंटा तक प्रेस रखे रहब ना, पूरा सोझ होइ जाए। मतलब तोहार प्रेस भवा? हाँ। सही है, प्रेस गरम करा तब तक। इनके बार आज हम स्ट्रेट कइ दी। अगर ऐसे बात बात तोरे न करू, प्रेस चलाई दे, सोझ होइ जाए, ऐसे ऐसे बाबा। सोझ है, तू अपन देखा ना। अरे चुप रह तू, हम देबइ इनका ने। बातें में ढला दे, ताई भर दे, हाँ, जिला भरत हम। रहब। त हाँ, त तोहन न करो, सोझ कइन देबइ, हम जानू कि नाइ। हाँ, तो नकरो अंगुरी डाल देब का? हाँ, नाई देब। हाँ, नाई ओठे देब। गारी यह करियो बॉर्डर, बाउंड्री घेरथा बाउंड्री। हाँ, तो बाउंड्री के क्रॉस ना कर पावै। नचनिया तरह नाई सज पाऊ, दूसरे के ये कहबू। तू सज गयो? हाँ, सही बा। लगे रे ऐसे आए बाटे जैसे लेकिन रंगीन रोड वाली। जब बाउंड्री ऐसे घेरात रही, त सही से घेरे होते, कैसन बगलिया बगलिया एहर कइ कइ घेरे। तोरे मनसे त कुछ देखत रहे ना, वही बरे उनकरे याद में बाउंड्री लग गई। बोलत बहुत ही। छुआवा एक बार इनकरे। द तोहार बरवा स्ट्रेट कइ दी। अरे, ऐसे नाहीं होत है, उ पार्लर में गई रही। गरम बा, गरम बा। बहकावत है उ, तोहइ खराब करत है। भीजे ऐसे नाहीं। पहिले है नीचे कर भीज बा। भीजा रहा, दू काम है, अब गर्मी है, पसीना। मजा आई? ऐसे नाहीं। रुक जा, रुक जा, जीजा हमार हाथ दबाई। उ ना जरता। छोड़ा, छोड़ा, छोड़ा। नाहीं, उ ना जरता। हियाँ जरता, जरता। चोरी। भौजी, भौजी। पापा ले आओ। दीदी, दीदी, पापा। देखी, देखी कैसन बा। हाँ, देखा। अरे मोरी माई, जुड़ाई जाए तब तक। अरे, उ स्ट्रेटनिंग कराए बा, पार्लर गई रही। का करबू, चोरी चोरी पैसा। ई तो वीडियो डाले रही, देखत रही, ऐसे चिमटवै से सोझ होत रहा। चिमटवै से लाल होत है। तो सही बात बताई, तोहार औकात नाहीं ना स्ट्रेट करवाए, तोहार मनसे रूपा पियोड़ा, पूरा सामान तोहरे नैहरे क उठाए उठाए ले जात है, अपने ससुरे में भरत है, तू कहाँ से स्ट्रेट ना करवा पाए? उ त केकर औकात नाइ ने, भौजी अच्छे से जानत होबे ना। हम तो जानत के है। कई पछताता। पछतात ना बाटी। हाँ। हम तो सोचे तो अगले महीने में फिर करवाई ले ना, एक बार। त शैम्पू एक फिर मंगाई लू। हाँ, मंगाई ले। ठीक बा। चुप रहा, हम 5000 देब, तोहउँ गत्ते में कराइ लू। तब का, जब हमार माई में तब समय सोचे टेंशन नहीं ना। कहत है 5 रुपिया मा होत, कराए लू। कोहड़ौरी भरा, कोहड़ौरी। कोहड़ौरी भरा अच्छे से। अबे हम जाते नैहरे। नाहीं भौजी, 2 मिनट बैठ तब जाए। नहीं। 2 मिनट बैठ, भर ले दे। छोड़ा, मैं नैहरे जाइ क, का भर लेइ दे? अरे कोहड़ौरिया टूट पड़ा है। छोड़ा महाराज, नंदोई रुक जा, नदी गाड़ो। ले, बताई देउ ले। तो का कोहड़ौरी कोहड़ौरी हल्ला कइ देउ, वह गई, अब हाँ छोर ले। तोहई संतोष नाहीं रहा, धीरे धीरे भर के देबइ। अरे अम्मी, घाम लागत है, हर बैठ। घाम लागत है। का करी, तोहरे आफत में हमहूँ बेकल भई हई। तोहरे बिटियवा के अंदर एक चीज बा, छिनारी बतिया ही नाहीं पाचत है। लबर लबर करे हउ। सिरका हो का? हाँ, सिरका है भाई। एक डब्बा दे, 2 लीटर खाली। तू तो हमहू ज्यादा दलिद्र हा। तू जा घरे। सिरकवा हमार बहुत खाए के मन कहत, जब से महक बा ना, मुँह में पानी ऐसा आवत ह। सिरका हबइ, उ कहल कहे बनाई के देबइ। तू तो देखाइ देता, सुना त, अब हाँ, उ ककटहिया सुने ना, उहो छोर लेइ। मुँह में लार आवत ह। हम लइ जात पीनावा। हम लइ जात हई। अपने माई से कम ना होबा दलिद्र, नहीं ते नैहरे माई के कवन दमाद हेरे हऊ। ई एतना ललचहा बा, एतना चोट्टा बा कि का कही। अपने माई प गा हैं एकदम। ये तो और दलिद्र हन मारा। चल अम्मी, छोड़ा लेत ही, दई दे अम्मी। अब हाँ देखे वो ना, ये देख, आइ गई। ए! का हऊ? सिरका। सिरका कइसन? छतवा पर रखे सिरका कहाँ चला गा? हम का जानी कहाँ चला गा, वहीं धरे रहतउ। बूढ़ा, झूठ बोलबू, झूठ बोलबू। अरे हम ही धरे रहे घमवा रे। भौजी, हम कुछ नहीं करे। कहाँ वो सिरका लग बैठी, कहाँ है? हम सिरका लई के आने। आई हो ए मैया, माई, लगा माई। डब्बा लेके गन का? हाँ, तो नहीं बहुरा। हम ना लई जाए देबा, बस हमें सिरका ना उनका कहे रहे, रख दे, सबेरे बनाई देबे, थोड़ से दे देबे। अरे अम्मी, बता बिसर गए, तो है ना कहूँ, है ना। हाथ चाप देबू का चिमटवा? हाँ, चापिन देब। चापिन देब, हाँ। गल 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 करत हऊ। मम्मी तहिन कहे ना, निचवा धई दे जाए के, घाम भवा। हाँ, उतार ले गए हुईहैं। हाँ, अंगना में धरे कहीं हुईहैं। बिसर गए हैं। एक काम करा ना, हाँ। आखिर में सब कुछ देती नहीं हाँ। अबई बोला देते वकील के, जोन जमीन जायदाद है ना, कुल रहन के नाम से। हाँ, बहुत सही कहे, हाँ। आ हम तो चली कटोरा लेके रोड पे भीख माँगी, भाई, ये हाँ, दे दा, तरमीन होए दे, तब चल दो जायदाद जमीन। हे, रोडवा वाली खेतवा देवा। चल, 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 भौजबइन। जो चल। रोडवा बा। केकर नाम पे बा? कैसे तई हाथ छोड़े रे? तोरे लाज ना लागत? तब हम पीट देबे। लागत नहीं रानी? लागत हऊ। लग गए? और का? हे दीदी, गलती से लग गवा। दा चिमटो दे दे। चिमटो दा हमार। मैं तोरे मुँह में भी चाप के उलट देब। सइयाँ, तुम इधर आओ। जाबू कि ना घरे अपने? आज होली खेल ला, काल निकल जा। साँझ के होली खेला, सबेरे निकला। बस, अउर कुछ नाहीं। तने जाने। बूढ़ा में कैसन जइही घरे? जीजा, असर नाहीं पड़ता का? तब छोड़ दा, असर नाहीं पड़ता जीजा के। अबे हम एक महीना रहब मम्मी, ओसे पहिले हम ना जाब। नाही के कहत जा। हाँ। ठीके है ना? जइही, पापड़ ओपड़ गोझिया ओझिया कोहड़ौरी कुल दई दे, लइ जाए। हाँ, हम जाब, हम जाब। हाँ, और का? हम जाब। तू ही बिने तैयार करत ही, छिना छुटतउ नहीं ने। अगर तू असिल माई बाप के बिटिया हो, तो इन्हें सबके एक सामान लई जाई दा। ये सब लई चलो, कतल ना करवा दी, बतावा। अरे जा तू, तोहे अस कतल करइवाले बहुत देखे हम, आयन गए। हे मम्मी, हम जाबइ, कुल दई देउ, और हे कहत रहिन तै बिदाई देबी ना। हाँ, हम देब ना। कहत रहू ना? देब भाई, तू चुप रहा, चिंता जिन करा, ओका भूके दे। 200। उ का करे? 500 देबे, 200। अरे, रच के काठी गाड़ी। अब हाँ जाई का? छोड़वावे का है। हाँ है, हमरे नंदोइयऊ के। अब भाई चला जाई क्या? का होए गाड़ी, इनकर पैदल का आदत बा। 500 बची जाए। पैदल के आदत बा ना, यही तो सब राक्षसपन देखावत ही ना। का राजू, कच्चै चापे है, अरे दलिद्र बा, बहुत बेइज्जती करावत है। हम भौकाल मार। बूढ़ा जाते नैहरे अपने। आपन पापड़ ना, हमरे हिये एतना रहत ह। हाँ। तब तो झोला ले चली नहीं आई बाटू, लाज नाई लागता। ए जिजवा, नंदोइया, न मनबा? काहे पर इज्जत उतरवावे म लगा? एक बात बताई, अगर दूसर कोनो मनई होत ना, तो ऐसे अपन निकरुआ रगड़ के अपने घरे पहुँच गए, तो इतना बेइज्जती कर दे, तब उधर फर्क ही ना पड़ता है। इतना तिनकर रोज होत है बेइज्जती ना। गाड़ी होवा लइके आइ गएन। जा, या पोंय पोंय। चाचा गाड़ी लेके आवत है। बैठा है, का दगावत है? निकल गया मम्मी। निकल गया त का, इतना प्रेशर बनाए बा? गाड़ी आएगी। जाइ दे, तू पपड़वे ले जइहीं आलू के, हम सबे दूसर बनाई लेबइ। का तइ परेसान अहे? देखा मम्मी, एक होते माँगब होते, एक होते मरब होते। ये सब तो अपने आप मर जाता, पपड़ो टूट पड़ते। एक आखर कहतीं, "हे दीदी, तनी थोड़ के चिप्स पापड़ देती" तो अपने खुशी से दे देती। हे लेकिन मम्मी, ये सब अपने घर में उ वाला सिस्टम नहीं ने, नट बोल्ट लगाइ के उठाई ले जा। ये मोरे मैया रे, बा, हमरे घर में वो सिस्टम बा ना कि बोटी बोटी काट के गइयन के फेंक देबई खाई के। हाँ भाई, गइये खाई ले। अरे, परोसे क गाड़ी बाटे, कह देब, का टेंशन लेहे हऊ, एकरे मुँहे लागऊ, कंटाइन के कट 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 करत है। ससुरे में ठिकाना ही नाहीं लागत, हर महीना नैहरे पहुँचे रहत ही। हे भौजी, 1 मिनट रुक, बैठी रहू। के कहे ना लागत? ए मम्मी, हे टायरवा ले जाई, भैंसी के नादी प रखब। ले जा, ले जा। भैंसिया के नदिया ना रोज ढंगलिया जात है। हाँ, अपने माई के बैठाई के खूब घुमाया पूरे गाँव में। अरे चार चक्का लइ ले, चार चक्का लइ ले। अच्छा। हौला गड़ियउ लेहे जाला धई के, गड़िये पे। लड़किया कुल एके खाली डंडा से डोलावत हन, ले जा धइ के ही हौदी रख देबइ, गिरे ना हौदी। हे दीदी, का करती यहाँ? लग जाई। लेके जाता ना। यूपी वाले हैं बाटे, सही ले बताई। हे मम्मी, ले ले इहौ। अइसे गोलियाई ले तू, हियाँ झार द, कुल निकल हाँ, हाँ, कुल भर फटाफट लै जाई। हाँ, ऐसे। लइके जा, हम जाते नाहीं रे, आपन कुल झोला बोरा लइके। जा भौजी, जा, हाँ, जा। जा, पाँच छह दिन में आए। अब त सही बा, भौजी गई। अब आराम से अम्मी, कौनो जल्दी नाइ लाग बा। जाए दे। अब थोड़ा आराम से। हे अम्मी, जब भौजी जातइ बा त सैया के हम रोक ली का? ओनके बिना नींदे नाई आवत, के गोड़वा दबाए हमार? हाँ, रोक ल, का करे जइहीं? ए सैया! लौटा लिया वहाँ। चल गई, जीव छूटा, जाए दे। आवत है। अरे! अरे, ये क्या करता है रे? अबे, तू तो कहे जाता है नहीं है रे। तू का चाप देबो है? अरे बिट्टी, देख, छोड़ा। अच्छा, माई क छोड़ा, पापड़ भरा। आई हो मैया, छोड़ाओ रे। का कहत यहाँ? तोहे हम चापे ही कहत यहाँ, माई क छोड़, पहले चिप्स पापड़ भर। आई हो मैया। अरे का रे? हट, हमरे माई के। आ तोरे पपड़े आग लाग जाउ, हट तुहू सबे दुनु जने। जिन देह भले कहत रहता ही। आई हैं पलटे। अरे, हमन छोड़ावत रहे। छोड़ा। कूद जाइत, कूद, सब जने कहा त पापड़ भर, चिप्स भर। एतना मेहनत से मरि मरि बनाए, आई, आई सुलगाए देता हथगन, जा, जा। हत तेरी की, एतना पटाए है, भर ले, नदीगाड़ुवा। पटाए नहीं तो आई, देख ले है तोहार कैसन होत है। पटाऊ हो। पतोहुए आपन होतिन, बिटिया नाहीं आपन होतिन। ए हैन एक जने आए हैन ललचाहा, ए ठेंगा पूरा देखावत मारत हन, दलिद्र से भरे जात हन। अम्मा। भले, हमन तो छोड़ावत रहे। जा जा अपने अपने घरे। सब बतियाते त झोंकहिन में परेशान हैं। इतना जना राछस हैन, कभउ खाने नाहीं कच्चे चाप ना आवत है। हम छोड़ावत रहे, अब उ बचा ले। ऐसन दलिद्दर मनई जेका मिल जाइही, ओकर घर सत्यानास हो जाए। सही हमार पतोह कहता है। रानी, जा, अच्छा, तू घरे अपने। देखा, नीक लागत। अब एक्कउ न देबे, जा जा यहाँ से। तूसे भले कहत रहू, हमही पागल रहे। मम्मी, बचाओ। हट, हमरे पतोह छुओ जिन। हट रे, हमरे पतोह छुओ जिन अब। हे, जिन मारा हो। हे नतिया। का रे माई? तो का रे माई? पतोह मारत रही त कहू, "भर, भर पापड़।" हम सुने अपने काने, "भरा, भरा।" छोड़ाइन नाहीं। अरे, हम कहे, "तू भरत रह, हम छोड़ाई", ओ भरई लागेन। तोहई गाड़ न देई ना, नदीगाड़ू, एन्हें में राँड़ कइ देई तोहई गाड़ के। चुप रहो, ना कुछ बोले के। अब गुस्से लोग हमार बार चढ़ के चला गए, नहीं तो अबे देखो, 5000 लगवाए हैं ना, शैम्पू तेल कुल लेके 8000 होई गवा। ते कैसे बोलत है रे? हमार सैया न रही, हम कैसे सजब? तोहरे लाज हो तो चली जा अपने घरे। एक काम कर, जा। अब हम कहत ही, बिटिया हैने, मारत ही, आई हैने पानी पिए के। खाना खाए के जब से आई यहाँ दुनो परानी, ला, हे ले ले, हाउ ले ले, हाउ ले ले, अरे घरइ हमार उठाए लेइ जा। हमरे बेटवा पतोहू क आग लगाए दे, जाए दे ललचहिया के। अइसन बिटिया जेकरे रहइ 10 ठे त ओकर घर बस जाए। देखत गया ना, जात जवावत खाली पापड़ चिप्स पे एन्हें दुन्नो मनसेधू मेहरारू ध्यान बाटइ, छीन के लई भाग गइन। आवा या तोहे न छोड़ब ना हम। ए मारा गोली, अइसइ ना जेकरे चाठी होइ जाए ना, ओकर घरइ घर उजर जाए, एकदम तब उजड़ि जाए। जानू कि नाहीं मम्मी? आइन बड़ी मोटका। देखू ना नंदो, कहे रहे हैं, तू हियाँ अउबू ना, तोहईं हम भगाइ क छोड़ब, चाहे कइसउ भी होइ जाए। आइ रहिन बड़ा होली मनई, होली मनई, मनाई लू अच्छी तरह से होली ना, तोहईं त हम भगाइ क छोड़े, अब दम लेब। ए अम्मा, चला देखी गईन कि भाई बैठी बाटिन, कुछ और ले आई बरे। ए, काऊ अब देबे, आग दे देबे, उन्हें ले जाई हैं। नाही, तब तू जानते अपने बिटिया कहती रहबू, कहबू हे बिटिया, ई लै ला, ऊ लै ला, हम तोहार न कुल चलिया जानी थी। एकर तउर नाही समझ में आवत, पता न का करता, हमें सजाए खड़ी कई देहेस। हम इतना लोड कुल लई खड़ा हई, तब नाही समझ में आवत का करी। अरे, आ गए, आ गए, का या? गोझियवन ना झटकी का? तोहार तउर जीव दे साथ एक बार गोझियवन ना और झटकी नदीगाड़ू, तोहार छते पे त झूरइ पापड़ कच्चे चापइ लागे है। तो का हमार? ए सैया हो, एक काम करबा? का? इहें से चलत ही, हाँ। अब डायरेक्ट चलब मौसी के हियाँ, वहीं से काल चलब ना। का करे मौसी किहे चलबू? आवत की कहे मौसी किहे चला, तब तो नैहरे कूद रहू। निकल गए तोहार नैहर। हाँ, तो हम जानत रहे का तू चोरउबा? पापड़ सापड़ चोराई के हमार बेइज्जती कई भगाई दिहे। तोहार नैहरपना निकल गए। का हम जानत रहे, कुछ न कुछ चोट्टापन करबू जरूर तू। का हमें करे शक गोझिया रहा। चोराई लिहे? ऊ अबहीं के मम्मी दीन कि खाए के पानी पी ल, फिर लौटाई दे। हे हमार बहनोई। त नाइ नीबू, तू गोझिया चोराई लिहे, बेइज्जती हमार फिर कराई दिहे। कइसन हमरे ऊपर कुल दाव देत है। मान ले, सैया, मान ले। ठीक बाटइ, वा मम्मी आई गईन। हमें बुचौबा? झटक देई, हम सोचा। आ तू? तोरे लाज नाय लागत दीदी? अब नैहरे कबहुँ सपना जिन देखू, मैं नैहरे आवइ क ही। नाहीं से ना, तोही मुंडी कइ ना, बताई देता ही। हम ना नीमर होबै, चलाई के। लेकिन दई दे गोझियवा। गोझियवा दई जा, गाँव में भीख माँग ला, गोझियवा दई दे। अरे राक्षसी। इन्हें कही था जिन झटका करा। अरे बाप रे। झटक लेते हैं। हम का करे हैं? का करे गोझिया चोरावे लगे? क्या झटके से? हम का करे गोझिया चोराई? झटके ना। देखी चलो, हम कुछ चोरावत रहा ना यहाँ। अरे ला, देख ला, देख ला, ला। रुक जा। तो आज हम ना ए, हमरे आदमी के मारबू? अच्छा, मार ला, लेकिन गोझिया जिन छोरा। गोझिया देवाई दे दीदी, बहुत मेहनत से चल भौजी, चल तही। चल। हाँ, अखबारे जिन ला, चल। रो जिन भौजी। जबरदस्ती क्या करो, तो लगता है। चलो। गोझिया दे। गोझिया दे जा। मोय, मोय। जा तू 1 किलो गोझिया लइके, तोहसे के हिया भर जाए ना, चाँप लेत जाया। अगर तोहरे से के गोझिया पच गई ना, तबे तू बतावत जाए का कहे रहे है। हगइ न लगे पोकबा, इसे पूरी रस्ता तू, सब देखत भर रहा, जहाँ एक बार नजर लगाए। हगौती गाड़ू नाहीं तो ललचाहू। आई यहाँ ससुराली भीख माँगा कटोरा लइके, कटोरे कटोरा।